87.6 Geto FM. Guku nthi i miekethano, miekethano, i miekethano. Ntiukuria Fred Matiang'i, eni mbi egugweketha. We are in this interesting situation. We have to do this census, and it's once in 10 years. Buri mithithia ri riongwa? Between 6 p.m. on Saturday 24th and 6 a.m. on Sunday morning. Akuuma au. The exercise will resume again 6 p.m. on Sunday to 6 a.m. on Monday morning. Kuri bo bakuuria mbaa ikarugurwa ri, na jau nijo mathaa jacio. Social places like bars are open between 2 and 5 o'clock. Antu bakanywajigwa utuku bwao ni atia? You can go have your drink between 2 and 5 o'clock on Saturday, and then we'll do the same on Sunday. Mathaa jathatu aki bakanyontoka. More experienced people tell me that if you are not satisfied with beer for 3 whole hours, then there's a problem with you. Ndiurairia kinya baria batithairwa bari na thina iu wirairwa. So, by 5, then just go home. Kuri na kinya antu bakwenda kwona mubira jwa Arsenal na Liverpool. You can also watch Liverpool and Arsenal play at home and then be counted with your family. Tutitarwa tukurega. Ni atia antu ba Tharaka butikureka no Matiang'i arikia? Nontu tie mwana twemwandikire. Tukabangire kithakani, kana iko tukaira. Oi! Nandi tuuge atia mbere ya mburia Matiang'i abucokerie? Tuuge tukurega gwo! Kireni riu mburirie we. Waziri, mantu ja kwandika antu ba census no jategerwe kairi? No, we will not revise it. Niuntu bwai na inkwona teka kuri na uma matetene ja antu baba. We have to carry out the census. We munini wa Rais William Ruto, eh? Ukwigua antu baria baguteta batagwirua ni u Matiang'i abacokeria? Eh. Umbire ka abacokacokeria ati untu batagwirua? Kiingereza mingi. Njwe muntu umba kubariria na Kiswahili uu kenda kinya bangi baigua. Si ndio? Aya, Gavana Muthomi Njuki ariria antu baria bakuuga batitarwa. Kuhesabiwa sio voluntary, hiyo ni amri ya serikali. Kwa hivyo wale wanasema hatutahesabiwa wamepotea. Muntu akarega gutarwa gakumba gukara atia? Usipohesabiwa, utakuwa unaenda ofisi ya serikali, unatafutwa, jina hakuna, unaambiwa nenda nyumbani. Ni atia ungi bwa census wenda gutwira? Wakati tulihesabiwa 2009, kuna wengine wetu wengi sana walidanganya kwa sababu walikuwa wanaona aibu. Boritwe biuria bikari. Unaulizwa watoto wako wameenda mpaka form 4, unaona aibu, unasema, "Wangu wameenda university." Na saa hizo wameenda standard 8. Ee. Wakati record inatoka pale, inasema education standards 90 percent literacy level. Thirikari yona record ya nau ikionanagia uria antu bathomete, ikauga atia? Hakuna haja ya kupeleka pesa huko, tupeleke pesa pahali ingine. Tuthithie atia riu tutikathonokwe ni mbeca ta iu? Tutawacha hiyo mchezo ya kudanganyana wakati wa census, unaongea ukweli, tunapewa pesa yetu ile inatufaa. Aya, ba kaunti eku gavana ni ruguri kagitene gaka ga census. Baa zote zimefungwa. Hata wale watashinda sokoni, jioni wakuwe nyumbani. Ni kama curfew. Kila mtu ahesabiwe. Kiria itu tukwirwa ja census na Gichunku na Kiswahili, twire kauntu kayo na Kimiru. Ira tukurumba, tafadhali. Kinya wabakundakunda kidogo, tafadhali, kwija bwija. Niuntu bwai? Nontu mbaa cionthe ikethwa ciingi, kinya ukamienda utimiona. Ira nkundi cia kaunti yaku mbaa ciaingwa igeta u? Takaa nyumbani na mama na watoto muhesabiwe. Utiga riu arebi ba Busia batwire bare affectwa atia ni mantu jau ja kuinga mbaa? Sisi kama walevi wa Busia, sisi hata hayatuaffect mahali popote. Niuntu bwai? Kwa sababu tuko karibu na Uganda, tunakunywa pombe hapo, hata wakisema tuwafunge vilabu, bado tutalewa tu, hatuna stress yoyote. Ni atia bukuuga butigwa affectwa ka riu ringi bunyunyagana? Sisi tunakunywa Uganda, hata vilabu za Kenya hatuna nazo faida, sababu tunakunywa Uganda na pombe ni 100. Ntariki iu Matiang'i auga mbaa ciingwe gutaranwe bukethirwa buri na. Sisi tutaendelea tu kunywa pombe yetu, kwa hiyo tarehe yenye amesema Uganda. Hiyo siku hawatatupata kwa manyumba, juu tutakuwa bado tunaburudika Uganda. Baria bagutarana bakethirwa baa u kwenu. Watapata wanawake na watoto. Ka bugacokera thaa ing'ana? Hata kama ni saa 4 ya usiku tutarudi, hata kama ni saa 5 tutarudi. Aya, Senator Mithika Linturi. Eh. Twire mheshimiwa, ni atia mantu ja mucii jwaku jarakinyakinyire kotini? Ya mucii ti chomo. Ni mendi tuthithia atia na mantu jaria turaigirue jakiarua kotini? No lazima koti iwe kanya ga kuthithia uamuzi ya uma kana ya urongo. Jamwe jarari na aibu, kana gwe ka jaragwetagwa ukaigua mbi. Ni aibu. Keitani arerire koti ni William Ruto wamutumite kigwe kayumba kwithirwa iri ma. Sijui. Nkwoni uria mburia Deputy President. Yes. William Ruto, Keitani ti obicine yaku aritaga ngugi. Butiarie na warite mantu kotini jarue ni akuru. Tutaongea, tutaongea. Kinya Linturi no umwaririe munene. Angoje tu, tutaongea na yeye baadaye. Ana atia seneta utigwita atane bagutethia kujathiria? Uti nto murume utanerwa kana nungi. Utigukira jeja gukwera mpanga. Tukira untikiri untikira. Ningwekethwa. 87.6 Geto FM.